Bengkel mulau, jaga pucung di sudo. Jaga ulu di sudo, bengkel, jaga pucung di sudo. Cigai si jako, cigai si ulu di bengkel. Dengan nama dia tentu igai. Tahu sini, situ, situ. Nah, ini wae sih. Ini wae, ini pak, bawa bengkel, nah. Keadaan ekonomi baru kena meningkat dengan. Bengkel sudo, kalau dia beli dana, kau nyuci dia, bang. Motor tu, barang tu dia. Nah, ini lo putih, baru sama dia. Baik, sini lagi. Nih, jadi tahu. Ni pak lak pulau, mana ni pak lak, lawi pak lak. Cika dong. Untung ba do temuan bengkel, sa cigai sa, ni baik-baik. Cubo si Oni, asal ku nanggung ku jadi lani. Cuma bengkel pediam, alhamdulillah dapet buah pediam, dapet model asuak ku cigai terebet, coa si meliti caci, coa. Solusinyo dio, solusinyo dio, solusinyo dio. Tapi coa. Bila wih kito coa jago, atau coa lemak, kami caci bae. Dapet. Mula wih gonong, cepat mati. Yang penting tak jauh. Wah, yang penting caci berbiak baut, biaso amen model kue berbiak baut lagi. Amen caci baru caci berbiak. Amen caci kuang bae. Dah amen masalah baut berbiak biasonyo. Kalau baut tiko berbiak nyo mau. Jadi berbiak. Amen nunu jadi keno caci kuang bae. Ade bae kalau semuanyo. Motor, buka motor malu bawa mamak. Si manui lawi pulo, wo nini buka motor coa. Amen buka motor gacang dah moi kafe lo dah. Gacang ne moi kafe, malam ade gen, kito kenal tiap. Gacang kan mengko motor dio lawi lo TP lo baru dio, bodi baru. Jadi dio merek dio, merek tebelau. Merek tebelau, Oni Miranda dio merek motor. Lo di kumpul di manui? Baru ade motor-motor. Ati kena lakau, jaga pucuk coa lakau, jaga tuan coa lakau. Lah jaga motor tambah iko, iko sampai juta-juta ye. Jaga pucuk bel seribu coa lakau. Jaga motor. 5 juta, puluhan juta. Bukan diuku jaga salah jaga. Jaga motor bengkel di bengkel jaga. Mana ado lagi ya. Irama ye ya, keadaan ye ya. Keadaan ye, mungkin nanyo, jaga motor, jaga motor, jaga gula motor. Kalau aku dua ribu ganti kena. Mak bangkrut, buat kuliah model-model kuliah nanya, jangan bangkrut model ye ya. Dah saya? Nah. Iku cerita ni, kalau jaga, saya kadek ni, kuat rak dulu motor ni lo ni oi kalau cak, amen pucuk nambah itu, biar ni lewat ni oi. Lah, amen motor tadi dah, yo, pa, jaga di dalam. Salah kata lah, tadi kayak dia, dia baru kena nyu. Nah, nyu di mana lah. Sakit tu pun dia mau. Mama, motor mula. Kawan si kawan, baik tuan, cuman harus kuat tuan yang uran, kita sarap, kita harus stay aja. Kita nama, lemah ada logo, zamannya aku tahu, nama sini kat bawah. Rap bawet, coa namen, sebenarnya, pas nama ada, itu lah. Bengkel di jah bong nanu, sebab nan. Lebu abu panjang, kau ye cigo rege, lalu jah manu ya, ado bengkel no tebu. Mak dua bilai, tiga tu mati, keme ye. Uku ye model uye ya. Tapi kau uku lu buan sini kuat yo. Wah, de bengkel uye, saku bengkel pade, ado tu montir-montir cantik. Kasih cantik mano, yang galan tutang. Ado pulo manu ye. Terus kita bersih, buan yo. Bersih. Kasih lo bersih, weh. Lah pulo, jas bong. Untung oni kalau jas bong, au ye, Pak. Lo, jas bong, nyabuin lo. Badan uye ya. Ya nanya, weh. Motor dubu, coa mesin yang usak dia. Lah nyen dia mesin ten mesin dia. Lah ten mesin, lah si usak mesin, emang kau? Lah si mesin usak. Kabel milan putus. Saya kabel milan, apa tu? Kabel milan putus. Payo kabel putus dia. Sakit kabel milan, lo putus kabel, dah. Lo putus. Coa di milan lem. Kenalan ya, noge motor ya. Lama tu hidup. Dah so hidup. Cak minyo kalau yo. Ade dia semangat tu. Ku bayu ku nam kuah. Kata kecayuk. Lah bengkel. Lah kalau cak nam yo ba bengkel lah. Buat. Buat. Bengkel yo yo. Asal ku motor ni. Terus coa. Motor ni masalah dah baut dah. Si baut dah si serai ke berat. Puas. Dia basah. Nak bau, cas kabel ni bau. Bawa nio teruan tu sesuai dengan teruan. Teruan yang dia na. Kero na, na angkat sudo coa. Biasa aro motor ni lah. Lah motor ku coa idup lah kau kena kayo. Motor ku coa idup lah kau kena kayo. Lah pak ni janjian bawa na ke sini lo. Siapa yo ban? Kau nama tu coa ada lah dia yo. Lah mau canang karo. Coa tu lah lain, rusak motor. Lah coa si usak dah. Lah tu si pio urusan amen motor. Lamo ipe? Amen motor mogok tu si pio, amen si pio anak kalpiah pio urusan no. Yo ba urusan kuat, urusan rem. Amen ba urusan ke belakang. Cak si bawa ne lai bawa ne kuni pio ne. Cak urusan ke belakang. Lai sepasok kuni tiang ne. Ada si bini dah urusan ada cakut cakut cayo ko ya. Lah kerana cak cayo kulo. Uku biaso no aku kerjo nanya ya. Ko ada, ko yo jano do juta apa. Lah uku ba bengkel, dia bengkel aku tu kuat-kuat lah. Kawai gua. Lah bawa ni ban lawai, cak si lah bawa dia cak si pasangan ne. Lah motor ku yo ba. Dia bawa bawa stom. Oi ko. Lah dia bawa stom, dia bawa bawa stom. Oi, amen ko coa ko nam untuk kerja bengkel, ba ko kerja bengkel. Punya bos aku pertama. Lah bawa ku nasi ibu, ada ni cabut gong kain apa ni sekarang. Ko ba bagian kali aku ko nano bagian do ucap ko. Ulang ko nak ucap ko aja, itu masalah dia ko nanya. Dia karo tu. Ucap ko nantai na. Coa. Sebaco. Lah bulan enam ini, ini enam. Macam mana sih lagi masuk? Posisi dia terlihat posisi ini lah. Kena aku curiga kau, kau saya semalam main pulang kau aku kau jaga pucuk kau, jaga pucuk kau. Lepas sama aku kau jaga kau. Yang penting cuma nipu, kita aku curiga ngupu. Aku kau curiga. Foto nak kau kau. Lah uku ba. Kerja ba, Bang. Freelance, ada kerja freelance, kerja jangan sampai dijoi, serabutan pada aku dulu oh. Oh, kalau nak motor bukan ya, jual. Wah, ba, wah. Misalnya kecepatan kau main-main. Aja aku. Masa takol mau menit, dia enam 1 menit pas apa? Uku biasa nang ngen abang Freddy yo. Kasih nang ko. Ketan ko ade pio. Kalau Freddy dah unu, dah mumui ngenyo anu. Ketat macam belum? Lau kuat, lah si bang madak pulo mumui mah mangau dah na. Kacau aja. Lau ku pim kawan anu, ba belau. Belau. Belau, belau. Kacau lo. Kalau maju ada kok motor. Coba belum maju ah. Tidak lupa nih gua anu. Itu si urusan main kawan, masih doang. Bisa angin bae. Angin bae, pe ba angin. Mungkin bau ane kalau unu bae pe, jangan dia pakai suai bae tentu pakai kucai gitu ya. Sudah aku cakap nama, cakap nama kan kerja untuk kerja sebelah. Jangan pakai oli oh. Saya sebelah kerja ni. Oh itu sih, ya kalau mau montir cantik, saya montir cantik. Montir kide. Motor lu udah balik. Coba lu nak alam kagak dong. Jauh tu mana aku cantik nanti. Kagak Bang Freddy. Oh, pulang na motor ku. Hati si dong mui, deki lah. Lah kata aku bingung, biar kau mau bingung apa ya? Tapi sudah empat bawa bil mau dapat pecah si pulang. Lah, lah, lah. Kalau ni cawan bola bawa ni dulu. Wah, bawa nah. Lah, usi bukan jam sian kalau jauh ke bawa nah. Si kak ro motor nu yo yo dari ke bawa nah. Lah memang si dah bawa motor, kan motor si dah bawa tu motor. Lah coa si da baut, masuk ke baut da dobel, biak sapei dobel duai telau tu, Bang. Lah mana bengkel lain, Bang? Do baut ni, kita gini kelapa ade. Jojo awei o. Wah, kok si calumi ya dak tu kan. Cak si motor, cak si tuan lung ya kan lung. Bek kemada lah buat lu bek kebun gini. Lo jibeak kemadeak bek pun cowok aja bek kerja boleh ya. Masih kerja, masih kerja, masih kerja, masih kerja. Lebih cowok jiba, koi, mak koi kerja bila anak anu hati moga aja. Amu ku mimo gaje cak bau kemadeak. Uku cak ku mimo, uku cak nano masalah no yo buat. Si baut nasi karo. Buat ini cak masalah. Baut balu. Acak ulah nama kala. Buat nano cak masalah no masalah. Cak bensin kan. Kau cak nama. Lagi tak ko madeak motor ku usak ni yo na. Amen bensin lah ko mini si warung di o. Nanya aku. Lah kau betul karo, amen bensin na di nak yo bengkel. Amen rusak mesin arak dio ko tetek mek ne buan tu baru menio. Amen bensin alot o. Uku padeak ke buan. Uku amba do dio cek aku minta turun. Si kak rumah ni awei o model awei o. Bensin abis amen bengkel. Padeak ne rusak mesin. Otok dah rusak dah si o. Otok nu asal rusak otok. Nak dia ba bengkel dia. Amen munyo nak dio nak. Oke, ya, tau. Curiga ku ya kasih karyawan tiap Freddy dia. Biasa dengan tiap Freddy nak motor. Dia motor ke mogok, cuma ada kawan. Wah. Wah, tiap Freddy. Tiap Freddy, masuk mati, Pak. Kita sudah orang anu, tahu orang anu. Ha, di ngasoi ne tayu. Hei. Lek ku da, oli pe ku nyemiah nano da, sudo pe ku baut, nuko uku kute, ora baut, nuke uku kute. Tapi usak pak, no, ku pe pak oi, belakang ade ku muko senajo. Ku nyasim nanggu, ku nyasim di ngasoi. Di ngasoi. Ku biasa nang tayu, hei. Miah, miah ni, saya. Miah, miah, miah. Sampai oli ya. Miah, miah, nuka pun mai ribau, oli kemarin mau ribau. Utung empat mai ribau. Alhamdulillah, dah utung ni tayu. Be ku nam mesin ya, kalau miloi. Paham di sini ya. Keringat saya ni. Motor luar ku. Pokoknya bengkel gua bagian tenda. Saya sebenarnya aku dah. Kacang hijau kerjo ne. Rapi uji baca rapi lo, dia gimana? Angin lo minyak hijau. Aku be model ni lo melengkung, oh, punya si balas bunga pe nak tengah. Laku ni sorot kiri, sorot kanan. Ibarat misalnya. Kacang wak tau, wak tau ni dia lo ngakui be bila ujian biar bawah. Oi, oi, mana kau? Nyokok. Dorong kau na motor ku na. Dek ila. Motor ku na. Motor ji. Kau na. Saya si urusan kau ni ba. Hah? Oh, na bengkel, nano bengkel Freddy, nano besulat, no. Aku nggak bawa bae, nanti lo punya motor rencana. Saya na ko nano musak motor ku. Tahu. Mahal. Dek ila, coa musak. Padeak Freddy kan si mumui ada. Lu kan bagi dua betul angin di urusan angin bae, si bae. Lah, ko yo bagian nano. Bagian angin, coa ke bagian mumui, apa? Lah, kau buat tenda. Tenda, tenda. Bulan na bengkel? Lah main bae, Freddy maju main ini, adanya. Udah, aku punya tanggung jawab. Motor, ban motor ku bawa, dan sebuah isi lagi banyak, kan. Oh, karena lagi lapar, gitu ya. Tuh. Aku udah ada motor, suruh panik. Suruh panik? Suruh panik. Suruh baik, mau gua. Tidak mati lah. Itu kan satu tujuan. Jangan. Duluan, duluan. Duluan. Jangan diwawan, duluan, jangan dipakai, duluan. Dia motorku, kau lihat, punya ban, ya. Sawan, pakai. Bisa, tenang bae. Motor tetap duluan. Tenang bae, macam ni. Tidak, aku namanya, ko nano musak motor ku, ko madeak ko bagian bengkel, ko nano, ko bagian tenda. Hah? Kau. Kau bawa tenda. Mani, kembali. Kau bawa aku, ya, motor aku. Lah, tenang bae, kau satu tujuan, nomor satu, jangan diwawan. Ah, sudah ada sipir. Lah, masalah motor, aku nak tiba balik motor dia tu beli berdua batu. Kalau lok ko model butut mal, butut iki, butut panjang, lok ko ban klau, lok ko ban wai, lok ko ban kuat. Ah, pokoknya model motor, model. Aku lah dia yang kenal aku dan aku. Lah, dia udah tuh, boyo, karyawan kumpul aku beda. Oke. Anu yang bulan dewa, kuat dia. Lah, tenang bae tu, be nas tong nyobe, be ini be masalah motor, mak bengkel. Be kena lai, be bayar be. Pokoknya, tapi ini be buat. Buat. Dah tadi, wawan. Jelek. Bukan, nah.